Ecco chì, l'arvimmo. A s'é sveggiâ. Caa principessa Antonella, voeiva che savesci che tutte queste persoñe son chì pe dâve a mente mentre ve sveggiæ. Bongiorno. E aloa femmoghe un bello inchin, sciù, fòrsa. Ma no gh'é beseugno. E sciarbelle. Oh, scì, te chì. L'ægua pe lavâse o moro. Dæghe unna bòtta! Madònna, ti savesci quante vòtte ste doe chì furminæ da-i lampi m'an za fæto giâ l'anima. E te chì a piccagetta. Me raccomando, no dovei ringraçiâle, queste chì son doe serve che no se meritan pròpio ninte. I son vestie ch'i pan strassoñe. No sò se ti gh'æ fæto caxo, ma danni a mente con che taròcca a va in gio. Mesciæve à spoggiâla, sciù! De corsa! Oh, scì, scì. Oh, Segnô, un baggio! Stæ attente! Ecco. Veddei de mesciâve! Me zea fiña a mossa. A l'é unna principessa volgâ. Oh, l'é arrivou seu seuxoa, a regiña de Monteuggio. Sciâ regiña Rebecucca, i mæ omaggi. No ti ghe l'æ vergheugna à parlâ à sto mòddo chì? A mossa ghe l'emmo tutte, eh. Oh, dillo à quello nescio de mæ figgio ch'o t'à piggiâ. E a mossa ascì o l'à piggiou.